Aya, Lawrence nitisiyihkâson, ôtê. Kotak masinahikan ôma wâhkôsîs nêtê nitisiyihkâson. Êkwa ôma aya, âcimowin ôma aya, mêmêkwêsiwak. Ê-mâmiskômak, êkwa ôma aya, ê-kî-wîhtamawak awa aya oskinîkiskwêsis, êkoni ôki mêmêkwêsiwak ê-kî-mâmiskôtamân. Kâya ka-mikoskâcihikoyit, kîkway ohci ka-miskâkoyit. Mawiso ôta ôma. Okâwiya ê-kî-wîhtamâkot oskinîkiskwêw. Mêmêkwêsiwa mîna ê-kî-wîhtamâkot. Mâka pêyakwâw êsa kâ-itikot okâwiya ka-nâcinihtêt, mihta ka-nâtahk ê-pâstêki. Sisonê sîpîhk pê-kîsihtâw, ê-pê-itohtêt isi, ê-nâcinihtêt oskinîkiskwêw. Êkota ohci kâ-miskawât, kâ-wâpamât mêmêkwêsiwa ê-mawisoyit. Êkosi aya, cîhkêyihtam ê-wâpamât êkoni ôhi. Wanikiskisiw ômisi ê-kî-wîhtamâht kâya ka-mikoskâcihât ôhi. Êkota pahkihtitâw omihtim. Sisikoc pasikôw, kâ-ispahtât itê isi anihi. Ê-sêkisiyit êkoni anihi ôhi. Êkosi kîwêw, kîwêpahtâw, ê-nitawâpahtahât onîkihikwa. Sêkisiwak mâka onîkihikwa. Ê-kî-kitahamâht kâya ka-mikoskâcihât mêmêkwêsiwa. Kostamwak ôma onîkihikwa. Êkwa êsa aya, osâm kâ-kitahamâht ôhi, ê-kî-mamâhtâwisicik, mîna ê-sôhki-kaskihocik êsa, ê-miyosiniki mâka maskihkiya, môya aya. Êwako mîna kâ-kî-itwêcik mâna aya, kâ-kî-ayâcik nânitaw ispayici, ati-ispayiki kîkway, môya kî-nipahikow iskotêhk. Êkosi tâpwê iskwêw wayawîhtahât. Êkosi tâpwê wayawîhtahêw kâwi, itê kâ-miskawât ê-nitawi-itohtahât. Môy kitotikow. Mâka êsa pâmwayês pakitinât ôta awa aya iskwêsis. Kiyâm kitota, itêw êsa mêmêkwêsiwa oskinîkiskwêsis. Êkâya nânitaw itêyim, kî-itêw êsa. Kîspin nânitaw ispayici kâ-ati-kîwêt, kiyâm êkâya nânitaw isi-pâstâmo mâna, itêw êsa. Mîna onîkihikwa, kiyâm êkâya nânitaw ispayiwak, itêw êsa. Wîsta mâna itêw anihi. Itê ê-kî-itohtêt ayisiyiniw ôma aya, ôta ôma ana wîsta mêmêkwêsiw ta-mawisocik êkwa anihi oskinîkiskwêwa, ê-mawisocik. Mâci mâna kâ-mawisocik mâna aya, ôki êsa sâsay kî-mawisowak. Êkotê êkwa ôma aya, kâ-sîpîwahk êsa, kâ-sâkahikaniwik ôtê, sîpiy. Êkotê mînisa êsa ê-takoniki. Ta-asamikow êsa, sawêyimêw êtikwê êsa. Êkwa oskinîkiskwêsis kâ-kiskisit mêmêkwêsiwa, kîsi-mînisa isi itêw aya, itê kâ-ayât êsa. Ka-sawêyimikonaw, ka-wîcihikonaw. Êkosi isi ôma kî-itêw êsa aya. Takosin êsa itê pîhtokwêw. Êkotê aya êtikwê isi ê-tasihât anihi ê-mawisoyit mêmêkwêsiwa, êkoni ohci ê-pâhpit kahkiyaw êsa. Mâskôc, ahâ, sawêyiminân, itikow cîki. Êkwa ôta awa oskinîkiskwêsis awa aya, pâhkwâw. Ta-asamikow êsa, sawêyimêw, pêyak êsa iskwêsis ê-itwêt, tâpiskôc nânitaw êtikwê. Mâka êsa pîhtokwêw cîki wâskahikanihk ôta. Wîstawâw apisci-ayisiyiniwak ispayin. Êkwa êsa sawêyimêw ôhi. Nâpêsisak mawisowak êkotê. Kâwi pê-pimohtêyiwa mîna. Pê-itohtêw ana okâwîmâw, onîkihikomâw ana, kakwêcimikot, âh, tânitê ôma ohci ê-otinaman ôki, itêw môswa. Êtikwê êsa wîhtamâkêw êsa aya. Mâka kî-wîhtam êsa, môy wîhtamâsow ôma aya. Êsa sawêyimêw, mîna mînisa, ê-sawêyimikot ôhi oskinîkiskwêw. Êkosi môya ta-âcimot êsa mâna ê-takohtêcik. Ê-kî-nitawi-mawisocik.